ہک ڳالھ ہے، ساݙے پردیس آلے محنتی ٻہوں ہن۔ میں اوورسیز آلیں دا گروپ بݨایا ہے کہ انہیں کوں اساں سکل سکھیسوں۔ سٹارٹ تھی ڳئے، ماشاءاللہ اوندے اچ کوئی 49 ممبر ہے، 50 سمجھ ڳئے، 50 ممبر ہے اوندے اچ، اور سارے جاب ہولڈر ہیں۔ کوئی جاب کریندے، کوئی کم کریندے، کوئی مزدوری کریندے، جیڑھا کجھ کریندے، شام کوں سارے اسائنمنٹ بھیڄ ݙیندے۔ جبکہ پاکستان وچ کیا ہے، اساں جیڑھے اتھاں ٹریننگ ݙیندے ہیں، ساݙے ٻالیں کوں بڑی کوئی اکتاہٹ چڑھی پئی ہوندی ہے، منتاں کرݨیاں پوندین، یار اپݨا پریکٹس کرو، ٹاسک کرو، ٹائم تے کرو، نہیں کریندے۔ تے اتھاں میں حیران تھیاں، سارے جاب وی کریندن، سارا ݙینہہ محنت مزدوری کریندن، رات کوں کلاس وی گھندن، ولا اسائنمنٹ وی ٹائم تے ݙیندن۔ اچھا، جیڑھی اسائنمنٹ ݙیندن، او وی چٹی کائنی سٹیندے، ٹاپ کلاس دی اسائنمنٹ ہوندی ہے، ݙیکھ کے دل خوش تھی ویندے۔ اڄݨ ہفتہ کائنی تھیا، میں انہاں دا رزلٹ تہاݙے نال فیس بک تے شیئر کریساں، تے تساں ݙیکھسو، حیران تھیسو۔ کمال کہ ݙو ترے ݙینھ وچ اتنا اچھا رزلٹ، اتنا اچھا رزلٹ۔ اڄ انہاں دا پنجواں سیشن ہے، تے انہاں کوں ڈفرنٹ سکل سکھیندے پئے ہیں۔ ہݨ میں اتھاں مدینے اچ ہاں، الحمدللہ پاک سرزمین ہے، مطلب ایندے کنے کوئی مقدس جگہ کوئی کائنی دنیا اچ، مکہ یا مدینہ ہے۔ اے حقیقت ہے، ایز اے پاکستانی ساکوں منݨا پوسی۔ پردیس آلے تاں منیندن، ساݙے مقامی لوک جیڑھے ہن او نہیں منیندے۔ منݨا پوسی، 1 سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد تہاکوں دنیا دے مطابق چلݨا پوسی، تہاکوں کمپیوٹر دو آوݨا پوسی، تہاکوں پریکٹس کرݨی پوسی۔ تساں ݙو نمبر طریقے یہ وہ کرو وڳے، لیکن ریئل طریقہ کیا ہے؟ تہاݙے کنے کوئی سکل ہووے، تساں او اپݨے سکل دنیا اچ سیل کرو، سروسز ݙیو، فری لانسنگ کرو، اپݨی ایجنسی بݨاؤ، کجھ ناں کرو۔ اے ہے دنیا دا بہترین بزنس۔ کیندے واسطے؟ پاکستانی کمیونٹی واسطے۔ ایں واسطے میں آکھدا رہنداں، یار کوئی سکل سکھ گھنو یا ٻالیں کوں سکھا گھنو، تاکہ کل کوں تہاݙے کمے آوے۔ انشاءاللہ اتھے مدینے چ ہیں، ولا پاکستان آسوں، دبئی وی آندے پئے ہیں، لیکن دبئی واسطے ہک میں ٻیا پروگرام شروع کریندا پیا۔ انشاءاللہ اوندی جیڑھی اپڈیٹ ہے تہاݙے نال میں شیئر کریساں۔ اور جیویں سعودی عرب والے یا ایں گروپ وچ میں 20 بندے آکھے ہن تے 50 بندہ شامل تھئے۔ اوندے وچ میکوں امید ہے زیادہ شامل تھیندے۔ کیوں؟ کیونکہ او ہے 3 ہفتے دا، لیکن قیمتی بہت۔ اتنا قیمتی ہے، اتنا قیمتی ہے، جتھاں تساں ڈیلی دے 200، 300 درہم، ڈالر لیندے کھڑے وے، او تہاݙے بچ ویسن۔ اے خاص کر انہیں واسطے جیڑھے سروسز ݙیندن، جیڑھے بزنس کریندن، یا جنہیں دے چھوٹے موٹے شاپس ہن، انہیں واسطے بہترین۔ اوندے واسطے انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو شیئر کریساں۔ اور جتنے سارے اوورسیز والے گروپ پہ شامل ہیں، میں انہیں کو خراج تحسین پیش کرناں۔ ماشاءاللہ تساں 4 ݙینھ جیڑھا رزلٹ ݙتے، آؤٹ کلاس ہے، بہترین ہے، لیکن تساں تھکݨا نہیں۔ تہاݙے 3 ہفتے ہیں، 21 ݙیہاڑے ہے، تساں ایں رزلٹ کو مینٹین رکھݨے اور ڈیلی دا کم ڈیلی کرݨے۔ اور پنجاب وچ آہدن، چک دو پھٹے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کامیابی ݙیسے۔